အဝ်ႏယိုတလဲင်ႏ နကသွဉ်ႏနီ ဖန်းဖြယ်လွေꩻပ ထဲင်းယင်း helping verb ကို ကပါဒါႏ verb to have အကျောင်ꩻနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Verb to have ကအဝ်ႏဒျာႏ ပွုံစံႏ ငတ်ꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ နကသွဉ်ႏနီ ရှင်ꩻပျနယ်လွေꩻပ ထဲင်းတွမ်ႏ ကသွဉ်ႏ ဝှိုက်ဘုတ်လောင်းယို နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ကောနမ verb to have နဝ်ꩻ အကူႏငီႏကရိယာႏနဲ့နဲ့။ ကူႏငီႏကရိယာႏ ကအဝ်ႏဒျာႏ လစ်ꩻမျိုꩻ၊ ပထမနဝ်ꩻ verb to be၊ ထင်းတဲ့ ဒုတိယနဝ်ꩻ verb to do၊ ထင်းတဲ့ တတိယနဝ်ꩻ verb to have၊ ထင်းတဲ့ modal verb ကလွဉ်ဒါႏ ကချာနဝ်ꩻမနဲ့ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီးတချာနဝ်ꩻ အလွဉ် တမုဲင်ꩻတမုဲင်ꩻနဲ့နောဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ verb to have နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ သွဉ်ႏနီ ရှင်ꩻပျနယ်လွေꩻပ ထဲင်းတွမ်ႏ verb to have အကျောင်ꩻနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ H-a-v-e have အ form နဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻချာနဲ့နဲ့။ အဝ်ႏငတ်ꩻချာနဝ်ꩻ မချာနဲ့ ဝွေꩻကဲ အဝ်ႏ verb 1၊ verb 2၊ verb 3၊ verb ing၊ မွေးချာနဲ့နောဝ်ꩻ၊ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻချာနဲ့နဲ့။ ထင်းတဲ့ ဝွေꩻအ verb 1 နဝ်ꩻ h-a-s has တွမ်ႏ h-a-v-e have နဝ်ꩻ အဝ်ႏနီ form နောဝ်ꩻ။ H-a-s has နဝ်ꩻ သွဉ်ႏထွာ အချေနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ၊ အချေ။ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏသုင်ꩻတွမ်ႏ subject ချေနဝ်ꩻ နီသွဉ်ႏသီး သုင်ꩻဗာႏတွမ်ႏ verb ချေ h-a-s has နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏသုင်ꩻတွမ်ႏ subject အာ နီသွဉ်ႏသီး သုင်ꩻဗာႏတွမ်ႏ verb အာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻထွာ verb အာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Verb အာတွမ်ႏ verb 1၊ verb 1 အာတွမ်ႏ verb 0 နဝ်ꩻ အဗွိုန်ဝင်ꩻတစဲနဲ့နောဝ်ꩻ။ အမ h-a-v-e have နဝ်ꩻ ထွာ verb 0 နဲ့နောဝ်ꩻ။ Verb 0 နဝ်ꩻ h-a-v-e have၊ ထင်းတဲ့ verb 1 အချေနဝ်ꩻ h-a-s has verb 1 အာနဝ်ꩻ h-a-v-e have နောဝ်ꩻ။ အကွာႏလွေꩻ နီသွဉ်ႏသီး ကသုင်ꩻလွေꩻဒါႏ subject နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Subject မိဉ်ႏချေတဲ့ သုင်ꩻတွမ်ႏ verb ချေ၊ subject မိဉ်ႏအာတဲ့ သုင်ꩻတွမ်ႏ verb အာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ကောနမ ထဲင်းဝွေꩻတလဲင်ႏ verb 2 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ h-a-d had နောဝ်ꩻ၊ h-a-d had၊ h-a-d had နဝ်ꩻ ထွာ verb 2။ ထင်းတဲ့ verb 3 နဝ်ꩻ h-a-d had နဲ့နဲ့၊ အဗွိုန်နောဝ်ꩻ။ Verb 1 တွမ်ႏ verb 2 ကွာႏမချာနဲ့ နီသွဉ်ႏသီး ခွဲꩻမိဉ်ႏတဒါႏတဝ်းနဝ်ꩻ verb 3 တငါနဝ်ꩻ အယိုလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ verb to have ကရိုꩻဒါႏ အကူႏငီႏကရိယာႏနဝ်ꩻ လွဉ်ရီးဗာႏ ခဲငါနဝ်ꩻမ နီသွဉ်ႏသီး ကချာနဝ်ꩻ အယိုလွဉ်ကချာ h-a-d had ကရိုꩻဒါႏ verb 3 ဖုံႏနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ verb 2 နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏတမျိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏသုင်ꩻနဝ်ꩻ subject ချေတလားဒျာႏ၊ subject အာတလားဒျာႏ အချာ ကထွူထွူလဲဉ်းချူနဲ့၊ မနီဖုံႏ ဟန်ရဝ်ဖုံႏနဝ်ꩻ၊ တနမနီ နီသွဉ်ႏသီး သုင်ꩻနောဝ်ꩻ verb 2 အနဲ့။ ထင်းတဲ့ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏသုင်ꩻနဝ်ꩻ verb 3 နဝ်ꩻ ခဲငါ နီသွဉ်ႏသီး ဟဲ့ꩻလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အကူႏငီႏကရိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ verb to have နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ကောနမ ထင်းတဲ့ verb ing နဝ်ꩻ h-a-v-i-n-g having နောဝ်ꩻ။ H-a-v-i-n-g having နဝ်ꩻ having တငါနဝ်ꩻ အလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ am, is, are, was, were ကရိုꩻဒါႏ အကူႏငီႏကရိယာႏ verb to be နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Verb to be တချာနဝ်ꩻ ယိုလွဉ်နောဝ်ꩻ verb ing နောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻ verb ing နဝ်ꩻ တယိုလွဉ်ခေါ်တဝ်း တ form၊ မိဉ်ႏလွဉ်ခေါ် တ form နဝ်ꩻ အထွာလဲဉ်း ကျူးနောင်းနောဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏလွဉ်ခေါ်နဝ်ꩻ အထွာလဲဉ်း ကျူးနောင်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့နောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ verb 0 နဝ်ꩻ၊ verb 0 နဝ်ꩻ ယိုလွဉ်ဝွေꩻ verb to do တချာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Verb to do တချာနဝ်ꩻ ယိုလွဉ် verb 0 ဖုံႏနဝ်ꩻ ကြတဲ့နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Verb 0 နဝ်ꩻ h-a-v-e have တဲ့ verb 1 h-a-s has တွမ်ႏ h-a-v-e have တဲ့။ ထင်းတဲ့ verb 2၊ verb 2 နဝ်ꩻ h-a-d had၊ ထင်းတဲ့ verb 3 ကဲ h-a-d had တဲ့၊ ထင်းတဲ့ verb ing နဝ်ꩻ h-a-v-i-n-g having နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီး အငတ်ꩻ form နဝ်ꩻ အသုင်ꩻနဲ့ မချာနဝ်ꩻ ကသွဉ်ႏနီ ရှင်ꩻပျနယ်ပတွမ်ႏ ဥပမာ အနဲ့ ငတ်ꩻတဲနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ငတ်ꩻတဲနဝ်ꩻ တမချာနဲ့နဝ်ꩻ ထွာ verb to have နဝ်ꩻ အကူႏငီႏကရိယာႏ ထင်းတဲ့ h-a-v-e have အသုင်ꩻနဲ့ မချာနဲ့နဝ်ꩻ သွဉ်ႏပျနယ်တွမ်ႏ ဥပမာ ငတ်ꩻ form ယိုနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့၊ နံပါတ် 1 တမုဲင်ꩻနဲ့ I have a pen၊ ခွေထျာနဝ်ꩻ အဝ်ႏကလောင်တဗာႏ။ A pen၊ pen နဝ်ꩻ ထွာ ကမ်လောင်နောဝ်ꩻ။ ကမ်လောင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်ႏသီး ကဟဲ့ꩻဒါႏ ကလောင်၊ ကလောင်နဝ်ꩻ pen နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ၊ pen။ I have a pen၊ ခွေထျာနဝ်ꩻ ကမ်လောင် အဝ်ႏတဗာႏ။ ယိုနဝ်ꩻ သုင်ꩻလွေꩻပတွမ်ႏ main verb ထွာ verb 1 အာ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ထွာမချာ I အပေါင်း၊ I ယိုနဝ်ꩻ တဖြာꩻဒွုမ်နဲ့နဲ့။ I နဝ်ꩻ တဖြာꩻဒွုမ်နဲ့ တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အလွေꩻလွဉ်တွမ်ႏ verb 1 အာ ချာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ တလွေꩻလွဉ်တဝ်းတွမ်ႏ verb 1 အချေ ချာနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နမ I have a pen၊ ခွေထျာနဝ်ꩻ ကမ်လောင် အဝ်ႏတဗာႏ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ H-a-v-e have နဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻလွေꩻတွမ်ႏ verb 1 အာ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ I have a pen၊ ခွေထျာနဝ်ꩻ ကမ်လောင် အဝ်ႏတဗာႏ။ ထင်းတဲ့ တမုဲင်ꩻနဲ့ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ Ko Ko has white skin။ ကိုကိုနဝ်ꩻ အတမုဲင်ꩻ၊ ကိုကိုနဝ်ꩻ အယာႏဗွာငါ၊ ကိုကိုနဝ်ꩻ အယာႏဗွာနောဝ်ꩻ။ White skin နဝ်ꩻ ထွာ အယာႏဗွာနောဝ်ꩻ၊ ယာႏဗွာ။ White နဝ်ꩻ အဗွာ ထင်းတဲ့ skin နဝ်ꩻ ယာႏတဲ့။ Ko Ko has white skin၊ ကိုကိုနဝ်ꩻ အယာႏဗွာနောဝ်ꩻ။ ကိုကိုနဝ်ꩻ သွဉ်ႏထွာ subject အချေ တဲ့ ဝင်ꩻသုင်ꩻလွေꩻပတွမ်ႏ verb 1 အချေ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာ verb 1 အချေ h-a-s has နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ Ko Ko has white skin၊ ကိုကိုနဝ်ꩻ ယာႏဗွာငါ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ သုင်ꩻလွေꩻတွမ်ႏ verb 1 အချေ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ထွာမချာ ကိုကိုနဝ်ꩻ သွဉ်ႏထွာ subject အချေ တဲ့ ဝင်ꩻသုင်ꩻလွေꩻတွမ်ႏ verb အချေ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ number 3 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ I have never been to Paris၊ ခွေတဒုဖူးတဝ်း Paris။ Paris နဝ်ꩻ အဝ်ႏဝွေꩻ ပြင်သစ်နိုင်ငံနောဝ်ꩻ၊ အဝ်ႏဝွေꩻ ပြင်သစ်နိုင်ငံ။ ထင်းတဲ့ I have never been to Paris၊ I have ယိုကဲ verb ဒဲနဲ့နဲ့။ ခဲငါ h-a-v-e have ကဲ verb ဒဲနဲ့၊ b-e-e-n been ကဲ verb ဒဲနဲ့။ ယိုနဝ်ꩻ သွဉ်ႏထွာ တမုဲင်ꩻနဲ့ verb 3။ Verb 3 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ ခဲငါနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ h-a-v-e have ကရိုꩻဒါႏ အကူႏငီႏကရိယာႏနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ အကူႏငီႏကရိယာႏ h-a-v-e have တချာနဝ်ꩻ လွဉ်တွမ်ႏ verb 3 လဲဉ်း။ ထင်းတဲ့ never ကရိုꩻနဝ်ꩻ never နဝ်ꩻ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏတမာꩻဖူးတဝ်း တမုဲင်ꩻနဲ့၊ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏတဒုဖူးတဝ်း တမုဲင်ꩻနဲ့၊ နီသွဉ်ႏ မိဉ်ႏတဒုဖူးတဝ်း တမုဲင်ꩻ၊ ထင်းတဲ့ နီသွဉ်ႏသီး မိဉ်ႏတမာꩻဖူးတဝ်း တမုဲင်ꩻနဲ့ နီသွဉ်ႏသီး သုင်ꩻတွမ်ႏ never လဲဉ်းနောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ ကောနမ I have never been to Paris၊ ခွေတဒုဖူးတဝ်း Paris နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နမ ယို h-a-v-e have ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻအီတွမ်ႏ အကူႏငီႏကရိယာႏ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ အကူႏငီႏကရိယာႏ နဝ်ꩻမ I have never been to Paris၊ ခွေတဒုဖူးတဝ်း Paris နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ I am having my breakfast၊ ယိုနဝ်ꩻ နံပါတ် 4 နဝ်ꩻ သုင်ꩻလွေꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ I am having my breakfast။ ယိုနဝ်ꩻထွာ h-a-v-i-n-g having သုင်ꩻလွေꩻတွမ်ႏ verb ing။ Verb ing ခဲငါနဝ်ꩻ သုင်ꩻလွဉ်နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ am, is, are။ Am, is, are နဝ်ꩻ သွဉ်ႏထွာ တမုဲင်ꩻနဲ့ verb to be။ မနဲ့ verb to be တချာနဝ်ꩻ အလွဉ်ဗာႏ verb ing။ တမ ဝင်ꩻသွဉ်ႏသုင်ꩻတွမ်ႏ I နမ I တချာနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏ am၊ am။ I is, I are တအဝ်ႏတဝ်း။ I am having my breakfast၊ ခွေအံႏကေ ဒဲန်ရောတွင်ႏနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ယိုနဝ်ꩻထွာ ဒဲန်ရော နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ I'm having my breakfast၊ ခွေအံႏကေ ဒဲန်ရောတွင်ႏ နဝ်ꩻတဲ့။ အယိုနဝ်ꩻ မိဉ်ႏသုင်ꩻတွမ်ႏ eating ဒဲလ ဒဲနဲ့နဲ့။ Eating ကဲ အဗွိုန်နဝ်ꩻနဲ့။ Eating နဝ်ꩻ အံႏတွင်ႏ မွေးနဝ်ꩻ ဒဲနဲ့။ I'm eating my breakfast၊ ခွေအံႏကေ ဒဲန်ရောတွင်ႏ။ ထင်းတဲ့ I'm having my breakfast နဝ်ꩻ အဝင်ꩻသုင်ꩻလနဝ်ꩻ ဒဲနဲ့နဲ့။ တဲ့ မိဉ်ႏသုင်ꩻတွမ်ႏ having နဝ်ꩻ ပွိုင်တလေနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ I'm having my breakfast နဝ်ꩻနဲ့ ကသွဉ်ႏအံႏကေ ဒဲန်ရောတွင်ႏ နောဝ်ꩻ။ နမ verb ing တငါနဝ်ꩻ အလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ am, is, are ထင်းတဲ့ was, were နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ကရိုꩻဒါႏ အကူႏငီႏကရိယာႏ။ ကရိယာႏ တဗာႏဗာႏနဝ်ꩻ to be တချာနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ verb ing။ I'm having my breakfast, I'm eating breakfast နဝ်ꩻ အဗွိုန်ဝင်ꩻ။ ထင်းတဲ့ နံပါတ် 5 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ I have done my homework။ ယိုတဲ့ ကသွဉ်ႏ ရှင်ꩻပျဖူး verb to do ကို နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ကောနမ မချာနဲ့ h-a-v-e have၊ h-a-v-e have ယိုကဲ verb ဒဲနဲ့၊ ယိုကဲ verb ဒဲနဲ့။ ယိုနဝ်ꩻထွာ verb 3။ Verb 3 တငါနဝ်ꩻ အလွဉ် တမုဲင်ꩻ verb to have၊ verb to have။ မနဲ့ verb to have တချာနဝ်ꩻ အလွဉ် verb 3။ နမ h-a-v-e have ဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻသုင်ꩻယိုတွမ်ႏ အကူႏငီႏကရိယာႏ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ ကောနမ I have done my homework၊ ခွေမာꩻထွူလဲဉ်းချူ ခွေလိတ်နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ လိတ် နီသွဉ်ႏသီး သရာႏမူႏ ကဖေႏခါꩻနဝ်ꩻ နောင်ꩻဟဲ့ꩻ homework။ နီသွဉ်ႏသီး ကသဲင်ꩻမာꩻဗာႏ လမ်းဖုံႏ၊ နီသွဉ်ႏသီး ကသဲင်ꩻကျက်ဗာႏ၊ နီသွဉ်ႏသီး ကသဲင်ꩻတွက်ဗာႏ နဝ်ꩻ နောင်ꩻဟဲ့ꩻ homework နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ I have done my homework၊ ခွေမာꩻထွူလဲဉ်းချူ ခွေလိတ်နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နမ ယိုငတ်ꩻ form နဝ်ꩻ ထွာနဲ့ အခြေႏခံႏအနေႏ၊ ဥပမာအနေႏ နောဝ်ꩻ။ တဲ့ အဝ်ႏအာဒွိုန်း အနေႏနောဝ်ꩻ။ ထင်းတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ကသွဉ်ႏ ရှင်ꩻပျနယ်ဖေႏဗာႏတွမ်ႏ အခြေႏခံႏ ငတ်ꩻ form ယို verb to have တွမ်ႏ h-a-v-e have သုင်ꩻနဲ့ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ နမ ကသွဉ်ႏ ရှင်ꩻပျနယ်ဖေႏ ထဲင်းယင်းတွမ်ႏ တမုဲင်ꩻ modal verb အကျောင်ꩻ နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။ Modal verb သုင်ꩻနဲ့ တွမ်ႏ modal verb နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့နဝ်ꩻ နကသွဉ်ႏ ရှင်ꩻပျနယ်ဖေႏ ထဲင်းယင်း တလဲင်ႏ။ တ ယိုတဲ့ အနေႏ တကသွဉ်ႏ နားထိုꩻဗာႏ တခင်ႏယို နဝ်ꩻနောဝ်ꩻ။